Sgang thaoha N H K jing gidi niphrang, jing BJP supporters gidi nising jing nohabani ba jing nohada daira phaibani hamjam khasoma. Tela jing jini eraha press meet khlaiban karon jakha. Jing BJP khe deri dada ba BJP jahi jing dukhu jaya khe sainthimane khe dada jing nisi khe longba. Ode jang jing memorandum masi riba Dr. Himanta Biswa Sarma, Honorable Chief Minister of Assam, so Deputy Commissioner Dima Hasao ni gidi niphrang, Dima Hasao DC gidi jahi jing memorandum riba. Ode ibo memorandum ha rebdu jini dukhu hadi ba jini hathan ha duha mede sulida dong, mede jahi dong, bo buthu khe state ni gidi barao khe mojang si khe da problem solve khlai khe da hamnangmu. Ode jang jing request jing khlaiba. Odehe grao jangbo thaistegen chimnang joba. Tela jing duha BJP jahi ba BJP khe deri dada jing bele sosi duha dukhu jahi dong. Ang dukhu jabalai neng, jini lugurao ba jini Dima Hasao ni public jing khusi dangkhabo, khusi dangyabani payment maiya, contract payment bill riya, odebani jing hamjaoyaba, jajaoyaba, ede ning subung khe jing jajaoyaba, hamjaoyaba, bo grao khe thiya, jani maiphantha, jani maimani hok khe jing maiyabani jing jajaoyaba, odebani judi ibo contract payment bill buthu khe judi maiya thikhade, jing ele press meet khe dada bo jing thaonang niya, jing nangkhade arbo rally gidi khe da jing khlaima, nangkhade jing Dispur ha jatheng ba jini Dima Hasao ha jatheng, jing khopra di dada, jing khopra dongma nangma. Jing ole susibo jing jalaihima nangma, judi maidaoya thikhade, odebani ang request khlai ladu je, jani party ni subung khe, ba jani party khe juruyaba khe, ole khlaiya hi, mojang sisi, baji hamalai mede he yagoiba, bo khe naihi nuhi, bo khe slinghi, thikhabo ringya khade, slingkhade hamdaonang, thidada. Ani gidi niphrang, ba jing, jini BJP supporters gidi niphrang, jing khana riha ladu, odebani, jing jini eraha phaiyarao si, jing election jon bangba niya, jini public duha Dima Hasao ha public bele sosi dukhu jadada dong, bo dukhu khe khrebo mithidu, thikhabo thilai raoya, thijaya, odebani sining subung buthu baigolai raoyaba, thikhabo subung ni dukhu, ba subung ni problem khe rajirao khrebo mithilai naidu. Duha jing sgang halai jang hadam dangma jima thikhabo olebo dangriya thidu. Wa thong daima thu dainriya. Thikhabo, daiyaba bsala, gari gari dainda phainjiladu. Jing khe bongphang phangsi boriya. Mill magen magen khami dada, grong grong bo, mohasra khuliyaban bumu jang, bo auction khe daimani bumu jang, gibin khe bele sosi daindu. Jini habo, public nabo muthai dong, jing nudu, public mithidu, jini public house bo gibir niya, odebani, public khe ole thukiya hi, ba, ole yaba, jathai khe yagoiya hi mojang sisi khade, yagoi khade hamdaonang muthidada. Jini gidi niphrang jing, jini council khe yagoiyarao khebo, jing request khlai ladu, odebani, dukhu khe de, duha thidada, thiblaiya, jamya, odebani, gibin grao khe gabang thiya dada, ani grao khe ang sumrete thidada ang eran jamailo, juthai.